Sali pep Moris. Nou finn koumans enn kanpagn, enn nouvo kanpagn, enn nouvo elan, enn nouvo metod revolisioner, enn lapros psikolozik, siantifik e spiritiel pou nou fer zefor pou nou tir maximum dimoun dan trafik ladrog e nou pe tir maximum dimoun dan konsomasion ladrog par bann metod natirel, siantifik e prouve. Tou nou bann metod, se bann metod siantifik e prouve. E pou azordi kom prev, pou fer zot ekout enn temwagnaz enn dimoun ki zot tou konn li, tou bann kominote konn li, enn dimoun ki zot tou konn li, Misie Alim, li pou donn nou temwagnaz komie tan li finn konsom ladrog e kouma li finn aret ladrog san ki li pas par okenn bann mwayin depandans pou revinn lor depandans, e li finn sorti, e komie tan li finn res san konsomasion ladrog, e li pou temwagn nou kouma so lavi finn vinn pli pezib, pli peaceful, e so lavi pli zoli, kouma li pou dir, li pe viv, kouma dir, enn lavi, kouma dir, enn zwazo, enn zwazo ki ena trankilite partou kot li ale. Alor, nou pou ekout sa temwagnaz la pou bann ki krwar ki oblize pas par bann mwayin depandans pou sorti ladrog. Alor, sa temwagnaz la, se enn prev pou montre zot ki nou kapav sorti dan ladrog par bann metod revolisioner, siantifik, spiritiel e psikolozik. Alor, Misie Alim, ou kapav explik bann dimoun ou parkour lavi, kouma ou ti dan depandans ladrog, e kouma ou finn sorti, e apre ki ou finn sorti, konbien letan ou finn gagne, kouma ou pe viv ou lavi. Ou donn enn temwagnaz pou ki anfin bann dimoun kapav pran lexanp lor ou, e anfin zot kapav zwenn nou pou nou ed zot pou zot sorti dan ladrog. Ladrog, boukou ladrog dir ki'nn pas, pa dir dan sa pei la, nou'nn servi ladrog, nou'nn droge. Zot amenn enn metod, metadon. Letan ti amenn sa metadon la, mo ti al laba, mo dir zot, metadon la, enn kiksoz pa pou kapav servi, pa pou kapav servi pou tir dimoun dan ladrog. Bizin tir ladrog dan latet, dan lespri. Letan mo'nn koze, mo'nn koze, ena dir res trankil, get lor tablo laba, enn bon metod sa. E mwa, par lot Bondie, par permision Bondie, san metadon, san pikir, san beki, kapav sorti dan ladrog. Ou livre ou lam ar ou Kreater. E pa tous okenn fleo ki apel ladrog, pa bizin beki, pa bizin nanye. Parski kapav sorti dan ladrog. Ladrog se enn kiksoz lanfer later. E kapav sort ladan par lespri. Par lespri. Si enn dimoun dir pa kapav sort dan ladrog, li manti. Li manti. Ki bann ladrog ou ti pe konsome, en? Bann ladrog bien dir, eroin, eroin, bann ladrog for. Si enn bann moman, enn bann ladrog ti pe touy dimoun. Ladrog mor, kouma ou servi ou mor toutswit. Mo'nn pas dan sa moman la, ale, mo'nn ariv to moman pou servi sa ladrog la. To pe mor la la, ki to pou fer? Mo'nn pas ladan, dan sa ladrog la, pa pe kour manti. Tonbe, tom dan kann ar sa ladrog la. Abe zordi, zordi, par lot Bondie, mo'nn resi liber ladan. Mo'nn resi liber ladan, en. Kreater Siprem, to pli gran, e kapav tir dimoun dan ladrog. E kapav tir dimoun dan ladrog. E pou kapav sorti dan ladrog. Par lespri. Ou ti dir mwa, anviron 20 an depi ou'nn kit ladrog, anviron 20 an. Kapav 20 an ou'nn gagne depi ou'nn kit ladrog. Wi. E kouma ou'nn viv sa lavi kan ou finn libere la? Mo pe dir ou sa trankilite ki ena la. Sa trankilite ki ena la. Ou pa bizin lakaz larzan. Ou pa bizin lakaz larzan. Pena nanye si dan ou pos ou viv. Sa mo kapav temwagne sa, li kapav vini dan magazin kot nou, nou kapav kit magazin, nou kapav kit tou lakes ar li, zame pa pou ena enn roupi. Okontrer, li kontribie dan lakes, me zame nou trouve ki li pou fer enn travay. Ok. La, kan ou'nn tir ou depandans la, donk kan ou'nn tir eroin la, eski ou'nn pas par bann mwayin, ou'nn met bann pikir, ou'nn fer bann metod kouma bann la pe dir, tir enn depandans, met enn lot depandans, eski ou'nn pas par sa mwayin la ou? Non. Ki mwayin ou'nn pase? Mo pas par sa mwayin la. Mwa, mo pas par mwayin, vadir, begne, servi delo, e koleksion, lakoleksion dan laspiritialite, e get dimoun malad, e al lanterman, souvan, e get bann dimoun malad, ek tann zot kor koz ar mwa. Bon, mama, ann met zot koumsa. Savedir ou dakor kan lalimier inn alime dan ou leker, sa lalimier la sifi pou kapav fer ou sorti dan sa ladrog la? Fer ou sorti dan sa ladrog la. E fer ou pa retous li, pa retonbe ditou? Pa tous ladrog ditou. Parski ladrog, se enn kiksoz lanfer later. Ki mesaz ou ena pou pase pou bann zenes e mem bann trafikan pou fer zot arete dan sa bann fleo la? Mwa, mesaz ki mo kapav pase pou bann trafikan, pou bann lot, lavi pa fini par la. Apre lavi, apre lamor, ki lavi koumanse. Hein? Repanti, repanti ar leker, ar leker, parski kifer? Retourn sa leker la zis pou sa Kreater la. Parski sa leker la, lestoma, savedir so doud, dan so doud ena leker. Sa leker la, kan vinn pou sa Kreater la, enn zour kan ou kit sa lemond la, ou pou ale. Ou pou gagn sa rekonpans la odela, parski kifer? Mo mama inn ale, mo frer inn ale, tou inn ale, e mwa osi mo pou ale. Enn dernie mesaz ou pase pou bann zenes pou tir zot dan ladrog, eski kapav posib? Ena ki pe dir, pa kapav sot dan ladrog, pou bizin bann sibstans, pou bizin bann lot prodwi. Eski ou kapav konfirme ki si enn dimoun, enn lalimier alime dan so leker, li kapav sorti dan ladrog? Me si enn lalimier alime dan leker enn dimoun, li kapav sorti dan ladrog fasilman, parski kifer? Sa lalimier la, e kouma mwa, mwa enn exanp pou sa Lil Moris la, Moris, zot tou dan mo leker, hein? Ki zot tou kapav, vadir, eliminn ladrog dan zot leker, dan zot lespri, hein? Zot fer zot sime drwat, kouma bizin zot ale. Parski kifer? Mo pe koz ar leker, mo pa pe koz ar lipokrizi, parski kifer? Lavi li pa aret la, lavi li kontinie. Ok, Misie Alim, nou bien kontan pou ou temwagnaz. Alor, nou swete depi dan fon nou leker ki boukou bann dimoun benefisie de sa mesaz la, enn temwagnaz sa. Kouma mo finn dir, tou metod ki mo pou vini, mo pou vinn avek prev siantifik alapwi. Nou pe amenn enn metod revolisioner e, kouma nou finn dir, mo pe angaz momem pandan 5 an. E apre 5 an, nou pou get rezilta. Parski, kouma nou finn dir, tou bann, kan nou konbinn tou bann sistem ki ena, se 20% problem ki zot finn rezoud. Nou res 80% problem ladrog pou nou kapav apros sa dan bann lezot metod. Alor, nou pe apros sa bann nouvo metod revolisioner ki baze lor lasazes, lor lamour, lor psikolozi, e nou pe baze lor lasians e laspiritialite, pou nou tir dimoun mem dan trafik ladrog, e pou nou tir dimoun osi dan depandans, dan latoksikomani, dan ladrog. E swiv nou lor nou kanpagn, e a tre biento. Nou salie zot depi dan fon nou leker e lape lor zot tou. Mersi. Biiznillah.